Hello, my name is Siklo Moksal Pu Thawng ka si. Tuni hi ni 17 April thla, 2026 Friday si i, Zilawng puai kha mizan ni 16 an ṭheh i, tuni hi Kawl kum thar si, ni san ti yet paw no, ni san ti yet si, tuni hi Kawl kum thar si i, tui zarh khat sung i thuthar tete kha update-nak kan va nei ta ding. Kan thok cih pei. I, a hmaisa bik ahcun tuni ah thawngtla pawl kha tamara thar, President Pu Min Aung Hlaing in Lunging Chanta Khuin thlahsuahnak a nei i, cumi kha kan rel ding. Cumi hnuah ram leng thu tla kan man a si le kan hun rel pe vivo ding. Cu si i, a hmaisa bik ah thawngtla kha tuni anmah Kawl kum thar ah an tuah ṭheumi si himi hi, thawngtla pawl kha ram uktu cozah upa pawl khan hi vek hi a rak tuah ṭheumi si, Lunging Chanta Khuin kan ti ṭheu i, cucu, thawngtla pawl i an hngah hlap zet ṭheumi kan ti pei cu an bawh ṭeuṭeumi bunte, cumi kha si i, tuni ah khal kan zum cia vekin thawngtla pawl kha rak thlah i, cumi sungah thawngtla zuzu sungah khan an zaten tuni thawnginn tinkim Kawlram pumpuluk i a ummi thawnginn pawl ihsin an thlahmi kha, thawngtla kha a zaten 4335 an si. An zaten tuni an thlahsuahmi kha 4335 an si. Cumi sungah a hminthang ahcun NLD san lai i President tamara rak ṭuan dahtu U Win Myint tla kha a tel. U Win Myint hi case pakua thawn thawng an tlaktermi a si i, a thawng tlak ding zate hi kum 12 lai khi rak si hmang cu si i, tuah, kum ziat si maw rak tlak zo i, kum 4 hrawng cu rak tlak zo bang, cumi ihsin tuah Lunging Chanta Khuin in tamara hawng U Win Myint kha tuni ah thlah zalen a si i, a innsang Naypyidaw a inn ah a nufa hnenah damten a rak thleng sal zo i, a harhdamnak khal a ṭha ti kha news pawl ah kan hmu ṭheh ko i, cucu a hmaisa bik ah kan van puang ding. I, himi parah malte thlirnak, hmuhdan thlirnak te kan rawn nei cih ding i, cucu a si hihi, kum tin an tuah ṭheumi Pidawngsu ni khalah an tuah, ciang kan ti pei, amah ni ci, yet ci kan ti pei cu, ni thu ni miat a thlen tinten hi ti vek hi a rak tuah ṭheu i, cu lawng hman si lo i, tu sun ahcun teci thawngtla pawl tla kha zet an sawh i, tahṭhimnak ah tidan a tlakmi pawl kha tuah tatet tacun ah an ṭhumsak i, cule tatet tacun i tlakmi pawl kha kum 40 ah an ṭhumsak i, kum 40 tang case nei pawl kha ṭhen ruk i ṭhen khat a tlak dingmi kum, thimnak ah kum 6 sisehla, cumi sung ihsin kum 1 kha an ṭhumsak, kha ti vek kha tu sun ah an tuah. Cucu kum tin tuah kel kha a si ko. Lualazi ni ah tla an tuah ṭheu, Pidawngsu ni ti vek ah tla an tuah ṭheu. Cun anmah Kawl kum thar ti vek ah an tuah ṭheu. Cucu si i, thawngtla pawl hrangah himi hi a rak bawh zetmi, rak tel ding i thla rak cam rero mi kha a rak si ṭheu i, tu ṭum khalah thla a rak cam rero ko ding mi, minung tam tak kha cucu a rak tel ve ko. Cu si i, thawnginn i tlak awk rero hnak cun hiti i thlah zalen awk cu minung kan thinlung ah a dam pante ti, kan thin a nuam i, kan lung tla kan awi. Amah lawngte pakhat a ummi cu, mi ṭhalo pawl kha hiti vekin a kum kim hlanah kan rak suah loh li ṭheu kha lehlam ahcun a ṭhat lonak tampi a um. A leng an suah tikah mi hrekkhat, pinmuh, mi that ti vek a si lo le, fifir ti vek cu a si lo le, a nunau sualpi ti vek pawl kha an van thlah tikah, a leng an thlen sal tikah, an nun an ṭhin lo i hi vek hi a rak hmang leh ṭheu ti vek tla kha hmuh ding kha rak um hnuai mi tikah, lehlam ahcun lungawi um zet dinhmun vek rak si nain, lehlam ah khan kan society pi hrangah, kan luhphuaisi hrangah khan thil ṭhalo zet pakhat kha a rak si ve ṭheu kha kha a ṭhatnak um vekin a siatnak um ve kan ti pei cu. Cu si amah thawngtla a luatmi pawl parah a ṭhum aw ding i, thimnak ah Kalaymyo lam ah tla cun kan Laimi hi drugs case, rithei si zuar ruang i, in daily ah tla khan tam ṭheu i. Cuvek pawl kha hi vek caan ah an ran suah sal ṭheu i, kan unau pawl tla rak tel ko bante ti, kan lungawi ciau ko e, kum hnih ci tama tla an si, kum 20 lai tlak ding tla kha rak suah me ding. A rak suah i kan lungawipi zet ko, a sinan ṭuan ding nan kha an nei cuang lo. Thawnginn a leng an suah tikah, an ṭuan kel kha an ṭuan thotho. Cucu a poi zet si. Curuangah mi hrekkhat cun hiti vek hi thawng upa pawl in thawngtla tu le tu a rak suahmi hi a ṭha lo ve an ti ṭheu ve. Lehlam ahcun malawngte minung hi a thinlung thleng aw in a nuncan ziaza thleng aw theitu hrangah cun hiti vek thawng an suahmi hi a nuam zet in, cule a sunglawi zet pante ti. Asinain khami kha a man dan kan thiam lo tikah a lengah khan misual vekah kan rak si lala tho ṭheu i khami kha rak poi zet. Cun tuiṭum ah Pi Aung San Suu Kyi hi a tel ding ti kha zo cio i zum a si i, zum ti tikah amah NLD tha rak petu pawl deuh pante ti kha si. Tusun kha cu a rak tel lo i, tuzan lamah a tel ding timi tla kha a rak um i, tui ka thusimmi hi thaizan lam lawngah ngai a theih lai ding i, kan editing thawn ziang thawn tikcu kha kan zoh tikah thaizan lam lawngah mipi kutah zoh thei in a um ding i, thaizan lamah cun a rak luat zo tla a rak si men thei. Tuzan lamah tla inn ah, nai 8 hnu lamah inn ah a rak thleng tla a si thei. Amah lawngte inn ah khan a ceh chukin an ṭhawn ding Pi Aung San Suu Kyi kha ti kha an zummi si. Cu si i, amah lawngte hrekkhat khan an inn kha thianfainak an tuah lo. Ziangruangah tile inn kha case rero tu lai ah lilan an ṭin rero mi a si tikah inn ah khan a tlung thei lo ding, a tlun khan le inn dangah a tlung ding ti ve kha si. Cucu kan hngak hrih ding. Tu thuthang ka rel tiangah cun zianghman thu kha rak um hrih lo. I, a rak luat ding ti kha minung tam zet i rak bawh cu si ko. Pu Min Aung Hlaing in a zaangfah ding i Pi Aung San Suu Kyi kha luatnak a pek ding i a tlung thei ding timi kha a zo cio i rak beisei zetmi cu si. Sinan tuni tiangah, tu tiangah hin, tu nazi paing tiangah hin a rak tel hrih lo si. Tu ṭheh ah a nazi paing sungah tla rak tel thei timi te kha a ka rak rel ding i, cumi tla ka rak thlir cih ding i, tahṭhimnak ah Pi Aung San Suu Kyi hi rak suak leh bang sehla, cule tuah U Win Myint kha rak suak si. Cu hi pawl hi lemmat an ṭhu i ka sual le a si le tui ka luat a pekmi, a tanglaimi, thawng ka tlak dingmi kha a panih cemin ka rak tangsal ding timi lemmat ṭhu i suak an si. Cucu si, tuah ṭhimnak ah Pi Aung San Suu Kyi cu rak suak bang sehla, cule U Win Myint tla kha rak suak i, hi pawl hi ṭhaten a cozah uknak tangah ṭhaten nung ṭha in um khiokhi loin, ziangziang si maw thu vek rak duh ciamco lala i, buainak vek rak tuah lala pang a si le cu, pang a si le timi kha ruahnak rak um ve. Kawlram i khati vekin mi hrekkhat hi ram tuah ṭhat lam hnakin a cozah dodal, ralkap dodal le a cozah dodal ringawt i khua rak satum hi an rak um ve hrimhrim i, cumi kan hnaṭuanpi bik ah an ṭuat i, cumi kha a cozah pohpoh va do kha democracy si ti vek ah a ruattu tla a rak um i, cuvekin hi kan pi le kan pu tu a ra suakmi pawl hi daiten a cozah tangah daiten um khiokhin a cozah hrangah ṭhatnak a cian vek tla pekin a cozah thawn kom in hna vek tla rak ṭuan sawn loin a cu kha tiah ramdang vek thawn run pehtlai ding i, cute vekin buainak vek tla rak tuah pang lala pei maw timi tla kha mi hrekkhat i phan thupmi cu si. Kan ram hi cuvek a si ringring. Pi Suu Kyi khan a leng a um tikah buainak a tuah ringring. A sung i a um hi a ṭhatnak, a leng a um le cu ram hi a buai si ko. Cumi tla kha rak um ve i, amah lawngte tu ahcun a kum tla tam thlang ve i, tu cu 80 lai rak si thlang tikah, hrekkhat cun a pai nawn lo ding ti tla rak ti. Cucu si, U Win Myint a suak, Pi Suu Kyi a suak, maikum by-election ah ciaphiat zui ko puai ah NLD an renew sal i zui ko puai an lut sal ding maw timi khal kha kan rak zoh hrih ding. Tu ahcun lawlaw se, tu thu ka rel tiangah Pi Aung San Suu Kyi cu an suah hrih lo. U Win Myint belte inn ah a thleng zo timi kha, himi an suah ṭheumi hi anmah pahnih, anmah pawl lawng kha si loin thawngtla dang pawl tla a leng an suah tikah ṭhaten um ṭha loin sualnak vek a rak tuah leh ṭheu i, anmah nih an hnaṭuan kel vek a rak ṭuan leh ṭheu tikah kan society pi hrangah, kan luhphuaisi pi hrangah hi ṭhat lam hnakin siat lam kha in rak pek tam sawn. Curuangah thawngtla hi, thawngtla ti nunu cu a kum kim tiang ṭhaten tla hai sehla, cule a ṭulmi hremnak ṭhaten rak hrem hai sehla, cumi ah a run suak a si le cu a thinlung tla thleng aw ding, sual man cucu hi vek a si timi tla kha fiangte rak thei ding. Tu cu luingei chianta khuin, luingei chianta khuin ti rori in an rak suak tikah thawngtlak ding tla hi zohman in an ṭih tuk nawn lo. Sual tuah ding tla hi zohman in an poisa tuk nawn lo vek dinhmun ah tla khan kan rak thleng lamlam maw ti phang kha a rak ol te. Cucu si ruangah tuni a kan pu le a rak suakmi parah kan lungawi zet ko nain, thawngtla dang kha se kan lungawi zet ko nain, cuvek thil kha um lo dingin thawnginn ihsin a rak suaktu pawl tla hi mipi hrangah ram hrangah ṭhatnak ka tuah thlang ding timi thinlung tla hi rak nei ve hai sehla timi kha duhthu kan sam zet ti thu kha malte hinah kan rawn rel duh a si cu. Cu ramsung thu ah tuzar sungih a larmi cu PSLF a si lo le TNLA ti ih kan theih larmi Myopai Mahamik tungkhu a phuaih kan ti, Myopai Mahamik a phuaih kan ti pathum, AA, MNDAA, TNLA ti ih kan nungkum 1027 sisinzi lai ih rak hlawhtling zettu, Nongchu, Mukuk, Chome ti pawl lam tiang rak la theitu Palawng hriamkaibu pawl kha, TNLA Palawng hriamkaibu pawl khan tuizar sungah khan tui a ra kai dingmi acozah thar Pu Min Aung Hlaing ih, Tamra Pu Min Aung Hlaing ih a kaihruai dingmi acozah thar kha kan rak pawmpi a si, kan rak pawmpi ih kan hmuak a si timi lungawipinak, lawmnak ca tawun hlua kha a rak pek. Cu lawng si loin, acozah thar thawn remdaihnak, Thaura Ngin Chenyi kan ti pei cu, kahcolhnak le Thaura Ngin Chenyi tuah tla kha kan duh a si timi kha a rak sim cih. Himi thuthang hi Kawlram thuthang ahcun ngaihven hlawh zetmi thuthang a si. Ziangruangah tile, dothlennak tuah rerotu pawl hrangah himi hi a thlum zetmi thuthang cu a si lo, a kha zetmi thuthang a si. Ziangruangah tile, himi Myopai Mahamik tungphuai kan ti, MNDAA, Kukan maw, cule Palawng, TNLA, cule AA Zakhai. Hi pawl pathum hi an rak kawm aw ih, a dung ihsin, Wa in a backup ih, Tuluk acozah in a backup ih, KIA in a backup ih, cuti khan Kawlram a ngia takhuin kan ti pei. Kawlram saklam a ngia takhuin ti ta, a zaten Sianram saklam rak, miu khat hnu miu khat rak latu an si. Cule tu ah AA pawl in Zakhai ramah an lai, Zakhai ramah miu ne pathum lawng kha an lak lomi a um. Cu lo kha miu ne 11 lai kha, miu ne 12 lai kha amah AA pawl in an la thei. Cutluk ih rak cak dah kha an si. Cule himi Palawng pawl tla hi kan nungkum lamah khan puarthau ngaingai an si. An cak lai ah kha cun Kawl ralkap tla kha ziang an siar lo, Ngin Chenyi tuah ding ti ve tla khan duh lo, cu kha kan ti, an ti ciamco. Cule nan umnak ihsin taian lamah, hinah namsam lamah rak kir uh ti kha le an duh lo. Khati khan rak pau kho zettu kha an si, kan thei cia ko. Cule a hlan ih a saya a simi KIA pawl tla kha a va thawi, a va dawi suak, a va chingcho ngaingai kan ti ahcun himi TNLA rak dintu hi KIA a si cu. KIA ih ziangkim hriamhrei pindan a zate a pek ṭheh, cuti rak thawkmi an si. A hlanah an bet tasik le an lukhuh hman kha KIA lukhuh hmangmi an si. Sinan tu kum ah himi 2021 buai hnu ah Taluk lam ihsin support an rak ngah, Wa lam ihsin support an rak ngah tikah an bet tasik pawl, cule an lukhuh pawl kha a zate an thleng ṭheh. Cule a pupa, amah rak somdawltu, rak tundintu KIA kha nasa tukin a do sal. Curuangah KIA hotu Kawn Maw hman khan uico ti a kawhmi kha si. Cutluk ih rak puarthau vemi kha si. Asinan tune talam kha a nga nawn lo. Netabik ah MNDAA thawn an buai ih, cutin Taluk acozah khan himi Shan Myo ah Lasu, Muse Lasu Mandali, himi kungtui lam ah kha Taluk in on a duh tikah, hitawk ah khan ket tamtuk a um, KIA ket a um, Palawng ket a um, AA ket a um, KIA ket a um, Kukan ket a um, ket phun nga a um. Cumi kha nga nawn lo, Taluk acozah in duh lo. Cutikah kha tawh lam ah khan Kukan lawng kha a ret tum. AA ket pawl, cule KIA ket pawl a zate phiatsak ṭheh. Cule Palawng hman kha phiu ding, lene phiu ding tiang kha an simmi si. Cutikah khan amah khua kha a pit vivo. Hiti vekin acozah thawn remnak a tuah lo a si le, Palawng TNLA timi hi a miu a piuh theimi si, a cemral theimi si. Tu khalah cun himi remnak kan tuah ding timi kha acozah in a pom le pom lo timi tla kha a ti chiah hrih cuang lo. Acozah in a lungawipinak a rak kuat i, acozah in kan lungawi cuti khati ziangman a um hrih lo. Anmah lam in an kuat, an va ton, an dinhmun a se tuk. MNDA pawl in an dawi, umnak ding an nei nawn lo. Taluk acozah in a support nawn lo. Annih amah rak support tu, KIA in a ngai nawn lo. Vuah pawl in an support nawn lo tikah a umnak ding hmun a um nawn lo. A cem. Curuangah mangbang vansan thu a si. Mangbang vansan thu a si i, hlawknak hawl ti lam hnakin nun khuasuahnak hawl an si. For survival an si. For benefit si loin, for survival an si, tuitumi thil an tuahmi hi. Miatnak le hlawknak hawl in acozah thawn biak awmi an si lo i, an dam khuasuahnak ding, TNLA timi Kawlram leilung par ihsin a hloh lonak ding, for survival in acozah kha an va tonmi a si timi kha a hmaisa fiangte ka rak sim ding. Cu a si tuah Myo Paing Shan Myo ah a hlan a pathum cak zetmi kha tuah um nawn lo. MNDA pawl in, Kukan pawl in acozah thawn an kap aw nawn lo. Khatin acozah thawn remnak tuah vivo ding kha an si. Cun AA kha um nawn lo. A um nain Taluk acozah le MNDA pawl in zianghman cang thei loin an van nor tikah hramlak ah an tlan cu si ko. Cu si i Myo Paing Maha Mik Tung Phuai unau pathum ka rak ti ṭheu i, Lasu an lak lai tla cu zu vek an rak in i an rak, post ciamco a rak uar em em kha maw? Kha si khami sungah kha pahnih lam kha tuah, Kawl acozah thawn kop ding kha an si thlang. Kukan le Palawng. Kha si tuah Zakhain. Zakhain kha ziangman awnau a um hrih lo i AA pawl hi. Shan Myo ah doawknak a um nawn lo ahcun acozah i doawknak thazaang tamtak ralkap le hriamhrei kha Zakhain ah a puh ding, Chin Pine ah a puh ding. Cu si tikah Zakhain khal hi a rei hlanah biakremnak cu an nei ko ding ti kha cu kan ṭuanmi cu si ko. Himi tungtattu pawl in maw, tungtattu pawl in kan ṭuanmi cu si ko. Hi a ziang tikcu ah an tuah ding ti cu kan thei lo. An tuah ding, an tuah lo le nga lo. Tuah Taluk nih kumin Cophiu, Zathalan kha phoh a tum, Zathalan kha a tuah duh thlang, cule an gas pipeline kia khan kan tete. Cule, Cophiu zi ne sikan pawl tla kha ṭha ten tuah duh thlang tikah AA pawl kha khati vekin ti ngei ngei buai ringring kha a remcang nawn lo. Curuangah AA tla kha pakhat khat cu phi an pek ding i acozah thawn remnak ve a rak tuahter ding. Kha rawng kha cu a si ding ti kha kan zummi a si. Cuvek thotho in ah Chin ah CNF, CNF pawl kha a hlan ah NCLM a rak ṭhu cia zomi an si. Cu si tu ṭum ah a rak do ve men i, anih pawl tla hi a rei hlan ah remnak cu an tuah lo ding ti ka sim thei lo. Cu si KIA, cun hinah Shan pawl, Vuah pawl, cule hi lamah, nisuahnak thlang lamah KNU ti ve kha si. Cutin a si i, himi Pu Min Aung Hlaing kaihhruaimi cozah thar ah hin, tuni lam i rampi a rak simmi amah, thusimnak kan ti pei cu Mingkhun ah, Naingandaw Mingkhun ah khan, sim ko i, remdaihnak kan tuah thlang pei. Kawlram hi civil war kan ti, pirun sik kan tuahnak kum 80 a si zo i, khami kha hriamhrei kha tansan in tuah. Sabuai par ah kan tong aw ding i, ram kha ṭhangso ding, ram nuam ram ṭha si dingin kan tuah thlang pei uh ti kha tu sun khalah a rak sawm i, a rak sawm rualrual in Jet fighter le, Y-12 le, bomb pawl kha cu ra rero ding kha si. Cutikah khan, tui tlangpar rak do rerotu pawl hrangah khan, ziang kha ti pei, reipi din thei ngaihnak kha a um lo. Tuah civil acozah a si thlang tikah, leitlunpi nih, duh khal le duh lo khal le, amah thawn pehzom ding kha minung tam tuk an um zo. Amah tui tamra cianti sa a cing suni ah tla khan, ram 20 luan li rori in, hi tawi Kawlram i rak ummi, tan zung 20 luan li rori in, palai an thlah kha tawk. Amah kha lawmpinak a rak tuah zo. Cumi men si lo Tuluk, India ti ve, Russia, Belarus ti ve. Tu amah thokhan tu hi leitlun ah, a mipum zawng kan zoh si cu, 3 billion a um. Billion pathum leng a um. Billion pathum le khuai lai a um. Tuluk le India lawngman ah kha billion pathum a si lo. Russia ti ve, Belarus ti ve, cun Asia dawng Asia kan zoh si le Thailand, Laos, Cambodia, Vietnam ti ve. Amah thokhan tu tampi an um. Cu si tikah khan, civil acozah kha rak si thlang tikah, civil acozah kha rak do rero kha, leitlun ih hmuh dan tla kha rak si nawn lo i. Cu ruangah dothlennak kha, tui kum 5 sungah hin, tampi kha rak dai thlang dingmi kha si. Cu ruangah CNF lai, kan Laitlang rak cangbai ro tu CNF hi, remnak an tuah cing ding. Cun, a laklawh zet i a tang dingmi cu tui CB ti ve hi pan te ti, Chin Brotherhood ti ve pawl i a sungtel pawl kha. Anih hi lumyo suh, lumyo nuai suh, kusa piu an si lem lo i. Thawng nih kuluan khat, NUG kuttang i, lungkim lo ruang i, rak dingmi an si tikah, anih pawl hi cu a mitpiak chimung ning ti kha si men i. Lumyo suh, lumyo nuai suh, EAO i a rak dingmi CNF ti ve, KIA ti ve, Shan ti ve, Palawng ti ve pawl kha cu ethnic kan ti, ethnic armed groups kan ti, kain ta le na kain tiang kha rak pawm i. Asinan tui NUG kuttang i a rak dingmi PDF pawl kha khatin pawm a si lo cu. Cutikah tui CB pawl tla hi khatin pawm a si lo i. An nuai cibit ding lam kha si. Amah lawngte cu hruaitu pawl an fim thiam ahcun lamzin ziangziang si maw, lamzin kha rak dap i, khati cozah thawn rak rualremnak rak tuah ding si. Cuti lo i, upa Laitlang vek ah a Tedim kan lak ding e ti vek thawng, ziangman tuah theinak sawsia nei nawn lomi kha khati vekin kan au i, kha kha kan hrangah minung thihnak si kha kha. Ram ṭhangso lo khua le ram mei kang betnak si. Ram an tlan tuah, Kawl ralkap bawng a si nawn loin PDF pawl in minung an hawl ciamco tikah, ralkap an lak ciamco tikah, Malaysia lam a kan tlan kha mizan ah Paulam Kim, Tedim lam sin kan naupa kha kha, Songkhla, Thailand Songkhla, motor sungah oxygen cemin a thi. An hlawm tum i a rualpa nih a siang lo i, mithi ruakte kha a rualpa nih a rak kil ziau tuk riahsia ca si. Kha tla kha a si cu. Curuangah zamrang tein kah colhnak kha tuah ding a si. Cun ramleng lam hi kan thlir lo nak rei, ramleng hi malte thlir ve duak seh. Ramleng ti tikah cun Pu Trump kha si ko pan tete. Pu Trump kha si, Iran le US kha kha si mai, Israel thawn. A kah colhnak ngaingai kha kam nih lungkim tlangnak khan nei thei rih lo i, a ton cun tong a leh ding. Tu a hmaisa an ton awk kha lungkim tlangnak ngah thei loin an ṭiak, an cawl. Asinain, Pakistan cozah khan tong a sa leh ding khan tui zarhpi ni, tu thaisun hrawng an tong a sa thei men. Khati khat cu tunawnah negotiation maw? Hihna in kha an rak tuah rero ko. Cu si, cumi karlak ah leitlun ah datsi man a kai. US a tla cun kalan khat ah, a tlangpi in kalan khat ah fang hnih le van thum, fang thum ihsin tuah fang nga a rak kai ve. Nga saya khai nung tluk kha a rak kai si. Cun Kawlram khat ah cu thotho, mun tin ah cu vek thotho. Amah Hormuz zin le cia i, zin an ṭim te pawl suak thei lo tikah, khati pin leitlunpi kha ka rak buai ciamco rin lo pi a, himi thil tla hi rak um cia ding a kan ṭuat ciami a si lo ve. Rin lo pi rak suakmi si himi Iran le US hiti buaimi hi. Datsi man pawl, diesel man pawl hiti pin a kai ding ti tla kan ṭuat lomi si. Khati rak um men tikah thil man ziangkim a kai i, cucu leitlun i kan hmuhmi si. Pu Trump hi kan zoh a si le a dinhmun hi a ṭha tuk lo kan ti men ding. Amah pi duina tla khan thil man a rak kai tuk tikah pi duina amah Democratic Party kaihuai pawl khan lungkim lo nak khan hi ti sanda an piai. Cun khitawk lam Europe lam i a rualpi pawl, Japan hi lamah Asia, Japan, Korea ti vek a rualpi pawl khan in amah khan thlop lem lo vekin a um i. Cuti bek thawng khan isolated, a thi cian vekin a um i. Amah lawngte pakhat Pu Trump dinhmun kha ka zohmi cu anih hi Pathian thu thawn rak phehmi a si. Israel rak bawm ṭheumi hi Abraham Pathian in thluasuah pek i Abraham kha a camsiattu cu ka camsiat ve ding i thluasuah pektu cu ka thluasuah ve ding timi Bible cang parah ding hngettu an si. Curuangah tuisun tuni tiang US cozah in Israel kha a sual khal le a ṭha khal le a rak dinpi ringring. Cumi an dinpi ringring ruangah US khal i tuisun tuni ah leilung tlunah thawk an si ringring lai thotho. Cucu Pathian thluasuah a si. Tuṭum ah Pu Trump kha khati vekin harsatnak pek, simpi lem lo vek dinhmun tla kha rak kheng i amah lawngte ka thinlung ahcun, "A hi cu thil ṭha a si, Bible vekin tuah ding i Pathian i a duhmi a si ruangah a cak lo le remcang tuk lo vekin lang hman sehla, netabik ahcun Pu Trump a cang ṭha ve ko ding," ti kha ka thinlung ah a ka rak ruat ve. Cu si, thla tla kan camsak pei Khrihfa kan sinak ah cucu si. Thil man a kai, Rangoon, Mandalay, Kawlram ah khan thil man a kai, ziangkim a chimbung hang tiangin thil man kai ṭheh cu si. Cucu leilung tlunpi a si ruangah ziang si khalai kan ngaithiam kan ti pei cu. Cucu a si i ziang ti vekin remnak an tuah thei ding i an tuah thei pei maw, an tuah thei lo pei maw timi kha kan zoh peh vivo lai ding. Cule ramsung ah kan kir lai ding i ramsung ah khan tui a cozah thar kha tu hi tuni kha ni khat a si. Thaisun cun fumfe takin nan ṭuan thok ding i vuanci ṭhana pawl, cule pine le tang i amah a suya pawl, tang i suya, pine suya pawl nan un ṭuan thok ding i a buai lonak ram pawl ahcun budget ve kha rak suai thlang ding. Budget ve kha suai thlang ding i a rei hlanah budget kha a tla ding. Chin ram ahcun budget tlaknak te ziangman um lo. Halkha, Tedim lawng a si. Cuman cu a tlak khal le tender kha kan suai ngam lo. Company pawl in tender kan suai ngam lo. Ziah ti le PDF pawl khan, CDF ti vek pawl khan an hnaihnok ringring tikah khan tender kha suai thei a si lo. Company pawl kan cawl ṭheh. Cu si, Chin ram ah cu ziangman ṭhansonak a um hrih lo ding i amah lawngte bawmthlak le dawk cu a um ding. Cuti lo i amah pi mah pawl ahcun Yangon, Mandalay, Naypyidaw ti vek, Taunggyi ti vek, Mawlamyine ti vek pawl ahcun ṭhansonak khan nasa tukin a ra thok ding timi kha himi a cozah thar ah hin kan beisei dingmi cu a si i, cule hinah transportation lamah khan EV, electric motor, electric public bus, city bus pawl kha public ah tuah Rangoon ah khan a seiyawng pawl kha tuah khan a zamrang thei bikin EV thleng ding an si zo. Cule model thong, a model cia cu siak suak hrih lo i tui diesel car pawl kha a model a niam deuh pawl kha cu a zaten tanyi cu set ah rial dip ṭheh ding kha si thlang, cumi ai ah EV kha a lut ding. Cutin Kawlram kha thlengawknak thar a ra um ding i ziangvek a um ding timi cu kan dungah ka tungtatmi kan dung i ka relbia khat a famkim pam zo. Tuni ahcun kha pawl kha ka tungtat nawn lo ding i tuni ahcun thawngtla an thlah i cumi ah tamada Win Myint a tel, Pi Suu Kyi a tel hrih lo timi le TNLA in cozah a va ton i a rualpi a simi AA te ziang bang pei, cule Chin ram i CNF pawl te ziang bang pei, ziangtin ke an kar tum timi pawl kha kan thlir thei taw, cu kan thlirmi cu si. Cu vialin ka run tawp ding i ka lungawi Pu Thawng ka si. Maiwan Mairim channel kha tha na pek hrih uhla, like and share, subscribe kha in pek hrih uh timi lo ding phan lungawi Pu Thawng ka si.